Bú, hà ơi, phaư mà đê. Cải má cứ hươn hai hai, cứ pú cứ khẩu cứ má xít mà đê nó y. Hào hà nai. Má cứ nó. Hà nai. Bú, tay muổi và tay phá đê, tay tổ sáng cái cử đê, y nà. Tay hùa tí ai à. Tay màn tí hí đá. Tay mèn seng pái sai peng của má hả? Búi, hà ơi. Mẹ nì chẳng má pên đi cơ nế nô. Cháu dú hươn chả hên pi hên nong má dám. Hào khăn ý. Hào khăn nế nô. Hà ơi, áo ó sẽ ý ơi. Mù bảo hiểm ná, má hót hỉ bơ mi. Bơ mi giáo thống nó ná. Hào khăn ý. Hà ơi, cử. Hà nà. Cử buôn, cử sảo, cử mong, hùa sảo cảo mong, dú xin quá. Ui, tê. Mà tôi chỉ hòm nơ, phi nông nơ, cần nơ. Tôi chỉ hòm mà đây nhưng. Hươn ý ha, pên sí đó, để khửn má pú má khảo. Kem mèo. Ăn sửa đóng phim nó này, ăn nà. Việt Dơ năn. Ý đó. Nong hai hai, nong hai hai nai noi, bố mi năm mi nai. Nà ấy, xỉn xé hay nà. Xỉn pư xé ná ban, xé tốc, nằng nỉ xé ná. Hà ơi. Hươn nai hai đê, nhá, không ơi, min, tô pết, tô cái. Min khi nô khi nạ. Ý chứ mà chỉ nhớ nô vơi. Mà đi khả nông tự ý nạ. Khả nông sú ý đó. Mi hàng kín mà đấy. Ai, chẳng má sướng, đi độ chào nì. Chẳng má pên đi, kên má đi nọ, dú hươn, dú há mi chu má tham hả. Mi chu tham hả. Ăn ý mía po chu khỏi bê đê pi nọ ngay. Mó nì đâu ai xuân pên po chu khỏi té nhăng nói. Ưm lai phôm soi hớ. Hớ? Khả tê. Hai hình ná tả lang tứ hình ná ai ná không ngờ lang to ní. Hai hai ná. Hai hai ná. Bác xã bác lại sàng lại sôm. Bác lại phiểu lại phát sàng ní. Ngay không ngờ ai hai hai hình này hứa nông nà ní. Bác mi sàng này ó mái mái mìn ní. Mìn ná mái, ó mái, ó mái, ó mái. Ó má bán ní. Mìn hình ná mái, không có tà la cả khóa cái ó mái. Máy má hót hỉ viạk săng báu vái máy. Tắc cháo cả nồi nưng máy. Hảo hán nớ ai nớ ai chu nớ. Má vàng nong báu mí. Hả? Mưa pay, pay dệt cáu, pay dệt cáu. Pay dệt cáu khắt tải. Mí nặm ná, mưa au nặm cá ai má hinh nó khay nưng. Tê đâu ê. Au cáng, au khám, au ê, báu ai xuân má khám. Má cắm mết à? Mắn lừa pay lừa má. Mứt au tô ma hảư. Điêu má hả sú huổi à. Hươn điêu thôi đê. Ôi, hải ơi, tê à. Nong au quát má ton nong. Má nỏi, má, má cơi má ton nong hào khăn. Má cá đảy má pắn kiều đảy. Ý má pắn kiều à. Mương tay mương tơi má pắn kiều tê. Nong báu phăng. Ôi, đảy. Má cón, cu báu phăng tên má lơi. Hào khăn đảy má nì. Đảy kin đon, máy mưa hươn. Máy mưa hươn. Pi nong nớ, mắn ní má dam nang máy nớ. Phua khỏi té, cháu té lai sin khai nớ nắng pên bán. Mắn ní lẹo và mắn nhón phua khỏi, khỏi cá tí nhón phua mắn. Lơi pi nong. Bú, bú. Hảư pay chơ lảy ꞌlẹo ꞌnọ, ta chơ lảy. Máy, máy ꞌmá cơ ꞌhướn máy. Suối ải ꞌnặm pát sáư nói ꞌnặm ꞌná. Máy, au căn ꞌmá kin sổm kin sẻo cá ꞌhướn máy. Ô, ꞌva ꞌmen ꞌnặn ꞌná, ꞌva. Đảy hon. ꞌMắn ꞌva. Máy, ꞌhướn hảy hảy ꞌcọ máy, ꞌnọng chảu ha ꞌmí ꞌhướn hảy thôi ꞌva. ꞌHướn chan ꞌcọ ꞌhướn sau, ꞌhướn hảy ꞌcọ ꞌhướn chảu ꞌnị máy. ꞌNị ꞌmá khửn ꞌnáư ꞌhướn, ꞌnáư cảm ta lót ꞌlới ꞌná. Lảy ꞌhặc sí máy. Ơ, lảy ꞌhặc chảu, lảy ꞌhặc chảu, quan pi lả chí ón đảy máy. Ơ, lảy con chảu, quan pi pẻng tốc, lả tốc hảư, báu ꞌmí mu lảu su quan cơ đảy. Ơ, ꞌva ꞌvắn ꞌnị ꞌnáng ꞌnị ꞌhướn hảy hảy đé, ꞌhướn ꞌngá tắt khoang đé. Sa pu nu pa ꞌnị máy. ꞌMá cắp ꞌmắng ꞌmá. ꞌCọ ꞌmen ꞌpi ꞌnọng hên máy, ꞌcọ tam i ải i máy, ꞌnọng phim ꞌcọ ꞌmen ꞌná, ꞌpi ꞌnọng ới, son hảư hên chơ ăn ꞌnị. ꞌMá khả căn ꞌlới, ꞌlưởng ꞌmá ꞌlưởng siêng ꞌnọ. Máy ꞌpi ꞌnọng kin, ꞌmá kin ꞌnặm ꞌnị máy. Đảy, ꞌcứ ꞌhướn chu chẻ ꞌnớ. Hên máy. ꞌHướn chu pên ꞌchịn máy, té cỏi ꞌnáng đuổi căn ꞌná. Nả hảư ne. Điêu cỏi song ꞌmắn ꞌcọ song, ꞌlới ꞌmá ha. ꞌHướn chu ꞌcọ chí cớt đảy quá. ꞌHướn chu ꞌvắn ꞌnớ. Riên ꞌná. Pay chút tô căn. ꞌVắn ꞌnị ꞌlới pả, ꞌvắn ꞌnị. Khai lo ꞌchịn đi quá. Dú lo. ꞌNgấn chu ꞌná, pên ꞌchịn ꞌnị. Sưa kha nát ꞌmá ới. Ôi, chô ꞌvắn ꞌnị pên tơ mu phi. Điêu, điêu cón. Dáng ꞌnị hảư. Pên chu, sưa kha nát. Lê máy chu ꞌnị au. Au ꞌlới, tô khảu lê ꞌná, ꞌmắn nắc máy ꞌná. Chăm au ꞌmạy cuổi ꞌlới. Úi, đếch hua ꞌnăng sển. ꞌMạy cuổi ꞌcọ đi. Nao sao ꞌlới. ꞌMắn chí ꞌmá chúc kếng ꞌcứ ăn ꞌnị ꞌnọ. ꞌVắn ꞌnặn chẻng ꞌmắn ꞌná, lăng siêng pắp ꞌmắn ꞌná, lăng cá môn ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng. Ới, ăn ꞌnị ꞌcọ hua ꞌnăng sển đơ, i cớt chúc kếng. Ta hom nao ta sẳm ꞌmá hảư ꞌvạy. Ăn ꞌnị té ꞌlẹo. ꞌHáu chí kin mák căn ꞌvạy máy ꞌná. I phua dên hom sai té khảu cá chu điêu ꞌnị, khảu hảư ải Đôi pay, hảư ải Đôi dú bản cang lăng, ꞌpọ ꞌva ꞌphủ ꞌsự ꞌnị ꞌnhắng báu ꞌhụ khảm ꞌlới ꞌnị, ải Đôi. Ải Đôi khảu nao. Nao êng. Nao êng. ꞌNặp ꞌva ꞌti ꞌliêm đé ꞌcọ ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌsa ꞌma ꞌló ꞌcọ ꞌmá. ꞌMá ꞌnị ꞌpa ꞌchu ꞌsa ꞌmá ꞌló ꞌpi ꞌnọng ới. Phua ꞌnhính ꞌnặn ꞌcọ ꞌmí ꞌtoi, ꞌkhạy ꞌti ꞌchư đé, ꞌva ꞌchạ kin ꞌnhính ꞌmá ới ꞌnhính. ꞌCọ ꞌlẹo thảy, ꞌcọ ꞌlẹo ta pom ꞌpi ꞌsội ꞌnớ. Cái lan này đi. Au tin máy. Cậu đứa cơ. Cái chậu nó. Nó các bạn mai tổng đúng rồi. Pin nó hua tơ xin tơ hăn nâu lả. Hít nó sai hăn nâu hăn tơ sai hít, hít câu bắt cầu hăn bao lả. Tơ nhé quá hăn lô. Nó cứ, nó cứ. Ê, hôm qua thì nó là nó năm bê, là dụ không phải là nó phải năm, phải năm. Má, kin mák muông ꞌnị ải. Ơ, ꞌcọ đi, kin mák muông ꞌcọ. Kin mák muông ꞌcọ. Ơ, ꞌnọng ꞌcọ pay ꞌdệt ꞌcọ, ꞌsớ. Kin ꞌmá ꞌnị ꞌcọ. Ơ, kin ꞌmá ꞌnị ꞌcọ. Mai, au tang, au tang ꞌtẹ mai. Nó ta cào hơn cân á. Ê, ꞌcọ ꞌchu hên ꞌmắn. Sao mà ꞌnáng hiến hỏng mà. Sao mà ꞌnọng cái giọng của phiến hẳn nó. Không, ꞌnọng cái gì. Mai ơi, kin ꞌpọ kin ꞌlẹng ꞌmá dăm. ꞌNọng dăm ꞌí ꞌtẹ song seng mết ꞌcọ ải. Song seng mết ꞌcọ. Thứ ba là xin là phải xin mà. Tại kin là kin là có luôn hay kin. Xin phải đấy có choi cắn ꞌcọ ba đấy mày. Nó chỉ hòm nó mới hòm, nó mới hòm. Có áo hay. Thế là có chú thì nó lặt bắt chú tơ nói mà. Ôi, hàng gì?